เอาละเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย มาปะกั๋นจั่วโมงตี้สองสุดท้าย ในรายก๋านนี้ก็มีจื้อว่ารายก๋านสาระธรรมยามแลงเนาะ ตุ๊ลุงก็สรรหาคูณหา ทำก๋านบ้านคูณคว้า สิ่งละอันพันละน้อย เอาน้ำธรรมกำสอนมาเตสนาพ่องเอกอะ มาปิ้นกู่ปิ้นกีมกับศรัทธาญาติโยมปอออกตังหลายเนาะ ก็วันพุธนี้เวลานี้ก็ฟังรายก๋านธรรมะเพื่อชุมชนของพระอาจารย์เณรหลัก ปัญโญนันท์เนาะ แห่งวัดสันเหมือง เปิ้นก็จะมาเข้ารายก๋านเนาะ ศรัทธา บ่าย 3 โมงถึง 5 โมง วันพุธนี้ก็อดถ่าดาฟังนะ ก็โมนและเท่าอันนั้น เปิ้นก็มีเทคนิคของเปิ้นนะ มันก็มีก๋านไปปิ้นหยังปิ้นหยังนะ อันนั้นก็วันพุธนี้ตอนบ่ายก็มาฟังอาจารย์เณรหลักแถม วันนี้เป๋นวันพัด เมื่อค่ำยามคืน เหมือนหัวค่ำนี่ก็คืนตังปุ้น ตังแม่ขจารย์โมเดิร์นนะ ก็ฟังเมตตาบารมีตามอาจารย์พระครูปริยัติชัยวัฒน์ เปิ้นจะได้เข้ารายก๋านตั้งแต่ 18 นาฬิกา ปลายแถม 15 นาที จ๋นเถิง 2 ทุ่ม 2 ทุ่มเถิง 4 ทุ่มเป๋นต้นไป ก็มาฟังในเมตตาบารมีตามหลวงปอพระครูนิวิตศิลสังวร หลวงพ่อใหญ่เฮาเนาะ เจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้า วัดห้างต่ำ จะได้ออนไลน์มาฟังตังเฮาพี่เนาะ แถวเมืองฝางก็ได้ยินอยู่ พี่น้องตังแม่แจ่มก็ได้ยินอยู่ เมืองลี้เนาะ เมืองลี้ได้ยินอยู่ ขอบคุณตังปอเสริมศักดิ์เนาะ ปอเสริมศักดิ์ มหาวงศ์ เจ้าน้อยเจ้านั้นนะ ตุ๊ฟังตุ๊ตึงวันและ แต่โทรมติด โทรหลังไมค์ก็ตอนตี้ตุ๊ลุงพักเบรก เปิ้นก็โทรมาหื้อก๋ำลังใจ๋ฟังตลอดเน้อนะ ขอบคุณเน้อ ปอเสริมศักดิ์เน้อ หมู่นั้นเปิ้นก็ ลุงนี่ก็ย้องตังนั้นนะ โบกก้างนี่นะ ศรัทธา โบกก้างนี่นะ ตุ๊ลุงเนี่ย โบกก้างศีล โปโต เครื่องแห่เปิ้นก็โมนเน้อ ตี้มาวัดแพโป่งโด โปโต โบกก้างศีลเนี่ย เปิ้นน่ะปิ้นดนตรีระนาดปาดก้องนี่ก็โมนเน้อ ศรัทธา บ้านของแม่บัวหลั่นเขาน่ะเนาะ แม่บัวหลั่น จำปาอิ่นเขานี่นะ แม่เสียวสำรวย เราลืมกันแล้วเหรอ แม่เสียว โทรมาพ่องกะ พี่น้องเฮาคนยองเหมือนกั๋นนะ อู้กั๋นเสมือนญาติพี่น้องเน้อ บ่ต้องเกรงใจ๋กั๋น ประกาศข่าวบริการงานสังคมแถมกำนึ่งเนาะ งานมรณกรรม มรณภาพ อันนี้ก็วัดมอนฤๅษี พระลูกวัดเปิ้นได้มรณภาพไปเนาะ ก็หลวงตา ทองอินทร์ พระทองอินทร์ จักรวโร หรือว่าหลวงตาอินทร์ หลวงตาอินทร์นี่อายุ 91 พรรษา 11 เปิ้นเป๋นพระลูกวัดวัดปากตั้งสามัคคี หรือว่าวัดมอนฤๅษีนะ เปิ้นได้มรณภาพลง ตั้งศพไว้ตี้วัด เปิ้นจะตั้งไว้ 3 คืน ฟังน้ำฟังธรรม เปื้ออุทิศถวายหื้อกับจิตดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์ของหลวงตาอินทร์นะ แล้วก็เถิงวันเสาร์ วันเสาร์ตี้ 5 ก็เคลื่อนศพไปสู่สุสานป่าจ๊า ได้ฌาปนกิจประชุมเพลิงกั๋นต่อไป คืนนี้ก็ไปฟังเตสน์ฟังธรรมกั๋นเน้อ โดยได้รับเมตตาจากต้านพระอธิการสมชัย ธรรมทินโน นักเทศน์มรดกธรรมปื้นเมืองเน้อ เปิ้นจะได้ไปแสดงธรรมเตสน์ธรรม และก็คณะสงฆ์นี่เปิ้นก็มีห้าอำเภอ ห้าตำบลนะกะเนาะ ตำบลยางคาม ตำบลสองแคว ตำบลสันติสุข ตำบลดอยหล่อ เขต 1 เขต 2 เอกอะนะ เปิ้นก็มา แต่ละคืนก็สองตำบลกั๋นเนาะ คณะสงฆ์พร้อมคณะศรัทธา เพราะว่างานปินงานต๋ายของครูบาอาจ๋ารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้านี่จะปินงานหน้าหมู่โลดเนาะ งานส่วนรวมจ่วยกั๋น อย่างน้อยก็เก็บวัดละปัน วัดละปันแล้วนะ ในอำเภอนี่นะ เพราะตุ๊เจ้านี่เปิ้นจะมีกลุ่มสมาชิกเนี่ย มี ธ. ก.ส. อย่างเจ้าบ้านอย่างแควนกะหลง นี่ต้องจ่วยกั๋นน่ะเนาะ เปิ้นฝาก เปิ้นหนีลาจากบ้านจากจ๊องมาสู่ร่มผ้ากาสาวพัสตร์ อยู่กับวัดกะวาเนี่ย โผดเมตตาศรัทธาญาติโยมเนาะ ปอออกไม่ออกศรัทธา มีก๋านมีงาน เปิ้นก็ไปสวดไปเตสน์เนี่ย อันนี้เถิงคราวเปิ้นแล้ว เฮาก็จ่วยกั๋น ไม้ใหญ่ไม้หลวง ฮักกุนในบ้าน จ่วยกั๋นหลีดกั๋นฮ้านนี่กะเนาะ ศรัทธาเนาะ ฉะนั้นค่ำคืนวันพุธนี้คืนสุดท้าย ตุ๊ลุงก็จะได้ปากับศรัทธาหลวงพ่อโตย เปิ้นก็จะไปเป๋นเจ้าภาพเนาะ คืนวันพุธนี่คืนสุดท้าย ได้รับเมตตาจากองค์เตชะท่านพระครูสถิตสารคุณ เจ้าคณะตำบลน้ำดิบ เจ้าอาวาสวัดหนองผาขาว หลายปิ้งข้ามน้ำปิ้งมา ได้มาแสดงธรรมเป๋นคืนสุดท้ายนะ หลวงตาอินทร์นี่เปิ้นเป๋นคนไทยโดนะ แล้วลูกหลานเปิ้นก็มีเนี่ย เปิ้นมาโบสถ์ เปิ้นก็กับตุ๊ลุงนี่ก็ฮู้จักกั๋นดี เพราะว่าเปิ้นก็ต้อนฮับตุ๊ลุงจะดีแหละ เวลาว่าเปิ้นเข้าปริวาสนี่นะ ตุ๊ลุงไปนั่ง อยู่ตี้กุฏิเปิ้นหลังน้อยนะ อู้จ๋าจะเดีย หลวงตาก็ฟังตุ๊ลุงทุกคืนน่ะ ฟังออกบ้าง ไม่ฟังออกบ้าง อันนั้นเหลือตั้งสองคืนเนาะโยมเนาะ ปากั๋นไป ไปรวมทำบุญกั๋นเนาะ ส่งสการตานขาบครูบาอาจ๋ารย์ตี้เปิ้นได้ละสังขารไป ต่อไปนี่ก็เอาเกตเล็กเกตน้อยของ สมลจต สมลจต แปลว่าหยังก็เดี๋ยวจะเฉลยให้ฟัง ก๋านหื้อนี่นะ ศรัทธาญาติโยม หื้อโอกาส หื้อโอกาสคนนี่นะ มันดีแต๊ๆ คนตี้เปิ้นผิดพลาดไปเปิ้นหื้อโอกาส ถ้ามากไป เรียกว่าใจ๋อ่อน ถ้าว่าเฮาหื้อน้อยไปก็ดี ก็เรียกว่าใจ๋ดำ ถ้าหากว่าเฮาปอดีปอดีเรียกว่าใจ๋ดี นี่ อันนี้ก็เป๋นกำเล็กๆ น้อยๆ นะ แต่เปิ้นมีกำหนักมาเตื้อน้อยเตื้อน้อย อันนี้เปิ้นเรียกว่าคน สำเร็จนะ คนเฮาตี้จะสำเร็จหยังทุกสิ่งทุกอย่าง บ่ใจ้ว่าอยู่ตี้คนช่างฝันนะ สำเร็จแล้ว โอ้ มันฝันอย่างนั้นนะ ได้แต๊เฮ้ย มันใจ้ ไม่ใช่ว่าจะแค่สำเร็จแค่ช่างฝัน แต่เฮาต้องเป๋นคนขยันนะ คักเวกหมั่นก๋าน ตัณหามันจะว่า หื้อมีความขี้โลภไปหน่อยนะ เวลาว่าเมื่อก่อนเนี่ย คันเฮาไปก๋านเนี่ย วันนี้ว่าย่างให้วันเลยเนี่ย โอ้ วิดไปได้วันหนึ่งแล้วเนี่ย วิดไปวันหนึ่งแล้ว คือว่าเป๋นคน แต่ขอหื้อเป๋นคนขยัน แล้วก็ตี้ฝันแล้ว ยังลงมือทำเนี่ย ตี้ฝันแล้วก็ลงมือทำเนี่ย แล้วก็ความมั่งมีนี่เหรอ ศรัทธา ความมั่งมีศรีสุขนี่บ่ใจ้ว่ามีก๋าน มีทรัพย์สินเงินทองอย่างเดียวนะ ศรัทธา มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย อันนี้ความมั่งมีนะ แต่ความมั่งมีคือ ก๋านมีจิตใจ๋ตี้มีความพอเพียง นี่ ถ้าเฮาว่าบ่พอเพียงเด้อนะ มันตึงเป๋นคนตุ๊กข์ไปตลอด หั้นนะเนาะ อันนี้มีความพอเพียงนะ มีความพอเพียงอยู่เสมอ แล้วก็เปิ้นว่า แต่ว่ามีความมั่นคงคือหยัง แต่ความ มั่งมีนั้นก็คือก๋านมีจิตใจ๋ตี้มีความพอเพียงนะ มีความพอเพียงเน้อ ศรัทธาญาติโยม หมอกปอ หมอกปอเนี่ยนะ แล้วก็ต่อไปความมั่งคั่ง มันมีคนสำเร็จ ความมั่งมี ความมั่งคั่ง เอาความมั่งคั่งนี่มีจะได้ คือก๋านมีสุขภาพที่ดี นี่ หยังก็มาแล้วกับตี้สุขภาพเฮาเนี่ย ศรัทธาญาติโยมเนาะ บ่ใจ้ว่ามีเงินมีทอง มีเงินมีทอง แต่ว่าสุขภาพเฮาบ่ดี ก็ชีวิตเฮาก็บ่สมบูรณ์ ถ้าสุขภาพเฮาดีนี่จะมาเด้อเนาะ มีเงินมีคำเฮาฮับจ้างอ้างบ่ายไป ได้เนาะ เปิ้นกินได้กิน เปิ้นไปได้ไป ขอสุขภาพเฮาไร้โรคาพยาธิมาเบียดเบียน คนเฮานี่กันเจ็บกันปิ๋นหั้นแล้วนี่นะ มันตึงใค่ได้ใค่มีหยังนะหลวงเนาะ ตึงใค่ได้ใค่มีหยังสักอย่าง กันไปไหนอยากมันเตอกับสังขารนี่นะ มันก็ แต่ว่าเฮาเตียวได้ไปปิ๋นแข็งแรง อกแดงปึ่งลึงนี่นะ โธ่ มันไปไหนก็โมนจ้ะ อ้าว ข้อต่อไป คำสวัสดีเนาะ ศรัทธาญาติโยม อันนี้นี่เป๋นความสำคัญกำแล้วนะ ความสำคัญนี่มีหยังพ่องเนาะ หลวงเนาะ ฟังเนาะ กำสวัสดีเพียงคำเดียว กำขอโทษเพียงคำเดียว กำว่าขอบคุณเพียงคำเดียว นี่ กำ ก๋านสวมกอดเพียงครั้งเดียว นี่ แล้วก็ก๋านตบไหล่แบะแบะครั้งเดียวนี่นะ มันทำหื้อจิตใจ๋ของคนคนนั้นพยองขึ้นมา มีความสู้ มีความมันมุมานะขึ้นมาทำจัดหนัก ได้กำลังใจ๋มาจัดหนัก นี่ อย่างกำว่า สวัสดี คำเดียวนี่นะ สร้างมิตรภาพเนาะ สร้างมิตรภาพ ความผูกพันตลอดไป นี่ ความผูกพันตลอดไป ก็เฮาลองผ่อลอศรัทธาญาติโยม แม้ว่าเฮาปิ้นตุ๊อี้ก็ต๋ามเถาะนะ ตุ๊ลุงเนาะ สมมุติว่าไปนั่งอยู่ในก๋างงานก็ดีนะ มันพระเณรมันหลายอะ พระเณรมันหลายเนี่ย บางตุ๊นมันก็ได้รับการอบรมมาดี นะ กันก๋ายหน้าก๋ายต๋าไป พ่องเตียวพื้นเดียวนะ เตียวพื้นเดียวนะ แชมพองมาถึงปุ๊บเนี่ย มันมาไหว้เนาะ สวัสดีครับ ตุ๊ลุง เนี่ย บางตุ๊เฮาก็ว่า เออ อันนี้มันมีสัมมาคารวะดีเว้ย เนี่ย ครูบาอาจารย์เปิ้นตรัสสอนดีนะเนาะ แชมพองเปิ้นอู้โตยไหว้โตยดู อันนี้นี่แม่นเนาะ อย่างวัดพระธาตุดอยน้อย ท่านมหาเขาเปิ้นถึงสอนเนาะ ต้องอู้โตย ต้องพนมมือโตยนะ นบน้อม นบน้อมอู้กับผู้หลักผู้ใหญ่ ครูบาอาจารย์นี่นะ เนี่ย สวัสดีนี่ผูกเป็นมิตรภาพเนอะ ผูกพันตลอดไป ขอบคุณแม่จงดีเนอะ แม่จงดีว่า โอ้ วันนี้วัดพระธาตุ วัดพระบาทอุดมเปิ้นมีงานเนาะ เนาะ เปิ้นมีงาน ศรีวิไล อันนี้ก็ฟังอยู่เนอะ หื้อกำลังใจ๋ตุ๊ลุงตวย ศรีวิไล แล้วก็คำว่าขอโทษเพียงคำเดียวนะ ศรัทธาญาติโยม ยุติการทะเลาะตี้ยาวนานได้ นี่ โขดเกลียดกันมาหมื่นเต้าใดก็ต๋ามเนี่ย มันคนเฮามันมานะถือโตกั๋นนะ ศรัทธา แล้วก็ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนาะ ลด ลดมานะ ลดทิฐิ ลดมานะ ว่า เออ อันวันนั้นจะได้นะ อันเฮาใค่ผิดไปกะ ก็ขอโทษเนอะ ขอสุมาเนอะนะ มันลดความดันไปจะหลายอะ ลดการทะเลาะวิวาทกันอย่างน่าอัศจรรย์นะ เออ มันขอโทษแล้วเว้ยอะ คำว่าขอโทษเพียงคำเดียวเนี่ย ยุ ติการทะเลาะที่ยาวนานได้ เนี่ย มันไปยากหยังเนาะ โอ้ ขอโทษเนอะอะ เนาะ แล้วก็กำว่าขอบคุณนี่ล่ะหลวง ขอบคุณเพียงคำเดียวเนี่ยนะ สร้างพลังมหาศาลเนอะ ภูมิใจ๋ จริงใจ๋ ถูกใจ๋ หมั่นใจ๋ โจคดี เป๋นก๋านหื้อ เกียรติต่อผู้อื่นแล้วก็ตนเอง เนี่ย ดูความหมายหลายๆ อย่างในหลวงเนอะ กำว่าขอบคุณนี่นะ กันเปิ้นอ้อมหยังหื้อเนี่ย ขอบคุณครับ เนี่ย โอ้โธ่ มันสร้างพลังใจ๋นะ นี่แล้วก็ต่อไปก๋านสวมกอด เนี่ย สวมกอดเพียงครั้งเดียว ก็หื้อ ทำหื้อเกิดพลังวิเศษหลายสิ่งนะ ตี้คุณคาดบ่ถึง เนี่ย แล้วก็มือเนาะ มือ สมมุติว่าเฮาตกตุ๊กข์ได้ยาก แล้วก็เปิ้นมาหื้อกำลังใจ๋ ตบไหล่เฮาเบาๆ นะ เพียงครั้งเดียว ทำหื้อเฮานี่มี กำลังใจ๋ สู้ต่อขึ้นไป สู้ต่อไป อี้นะ นะ แล้วเฮาตังหลายศรัทธาญาติโยม จะไปกำว่าอายเนอะ เฮาจะอู้ไป เฮาดีอายกำอู้เฮานะ เฮานะ บ่ฮู้เฮาเฒ่าหรือมันก็เนี่ย อย่าไปอายเยอะหื้อ อย่าอายที่จะพูดว่าสวัสดี แล้วก็ขอโทษ แล้วก็ขอบคุณ แล้วก็เป๋นหยังเนาะ แล้วก็สวมกอด แล้วก็แตะไหล่นะ กับใผสักคน กับใผสักคน เพราะมันอาจจะต่อลมหายใจ๋หื้อใผบางคนได้แถมนาน แถมยาวนาน แน่ นี่นะศรัทธาญาติโยมเนาะ ข้อคิดดีๆ เนอะ อันนี้นะศรัทธาจะไม่ลืมเนอะ คำว่าสวัสดีเพียงคำเดียว คำว่าขอโทษเพียงคำเดียว คำว่าขอบคุณเพียงคำเดียว เนี่ย อันนี้ก็ขอฝากฟังไว้เนาะ เนี่ยมีแถมตอนหนึ่งเนาะ สมลจต เดี๋ยวไปฟังโทษ ตุ๊ลุงอ่านในไลน์ยะ ขอสุมาเนอะ ตี้กดวางไป ช่วงชีวิตคนเฮามันยาวนัก ทำสิ่งตี้ฮัก ทำดี มีสุขใส เออ นี่เป๋นคำกลอนก้า ช่วงชีวิตคนเราไม่ยาวนัก ทำสิ่งที่รัก ทำดี มีสุขใส พรุ่งนี้ใช่จะเห็นว่าเป็นเช่นไรนะ จงสุขใจทำวันนี้ให้ดีพอ นี่ เมื่อว่าอายุเฮานักขึ้นมา นักขึ้นมานี่นะ ศรัทธา อายุเฮาสูงขึ้นมา สูงขึ้นมา มาขึ้น มาขึ้น เฮาบ่ได้เหลือเปิน เปิ้นเฮาก็จะเหลือน้อยลง น้อยลงนะ เปิ้นก็ล้มหายตายจากไป เพียงแค่ว่าเฮา คุณ เพียงแต่ว่าคุณชัดเจนขึ้นเนี่ย ว่าไผ คือเพื่อน ไผคือเพื่อนของคุณจริงๆ นี่ ไผเป็นเพื่อนเฮาแต๊ๆ ลองเว้าลองนะ และเปิ้นอันนี้เป็นข้อคิดที่ดีนะ เปิ้นว่า การนินทาก็เปรียบเสมือนไปรษณีย์เนี่ย เปิ้นเล่าขวัญนินทาเปรียบเสมือนไปรษณีย์ อย่าไปกึ๊ดนัก เมื่อบ่มีผู้ฮับ กำเดียวมันก็ปิ๊กไป ตีกลับไปที่ผู้ส่งนั่นเอง สรรเสริญนินทา เนี่ยมันเป็นธรรมดา อันนี้มันมีโลกกับธรรมอะนะ มันอยู่กับโลกกับธรรมเนี่ย อันนั้นก็กำสรรเสริญนินทาก็ดี เล่าหน้าจักขวัญจะได้ก็ดี เป็นกำที่ว่ามันอยู่กับโลกเฮาเนาะ เฮาหลับเนาะ เหมือนกับไปรษณีย์อะ มันหลับกับไปรษณีย์ เอาไปเอามา ตีกลับไปที่เจ้าของ แน่ อันนี้เปิ้นจะได้มุมได้ลองแบบนั้น ชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่นี่เปิ้นจะได้ ไม่มีคำว่าสายสำหรับการเริ่มต้นใหม่ แต่กะเนาะ อย่างว่า โอ้ ยามเมื่อหนุ่ม ยามเมื่อนั้นก็ฮ้ายแต๊ฮ้ายว่า เฒ่ามาแล้ว ฮู้คิงมาแล้ว กลับเนื้อกลับตัวอีกก็ดีนะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ ยามเมื่อหนุ่มๆ นะ ปุโธฮ้าย นี่เข้าออก เข้าออกโฮงยา เอิ้น เข้าออก เข้าออกคอกอะนะ ไอ้น่ะ บั้นปลายชีวิตขึ้นดีเนี่ย ไอ้น่ะเนาะ เฒ่ามาแล้วขึ้นดีไปอะ มันก็ไม่สายเกินไปที่จะเริ่มต้นใหม่นะ กลับเนื้อกลับตัวเด้อ ไม่มีคำว่าช้า ไป สำหรับการให้อภัยนะ หื้ออภัยกันเด้อ ศรัทธาเด้อ หื้ออภัยกันนะ แล้วก็ไม่มีคำว่าเสียดาย ไม่มีคำว่าเสียดายสำหรับการปล่อยวาง ปล่อยวางไปเด้อ ไม่ต้องเสียดายมัน ขอบคุณตุ๊ปี้โอมเด้อ กฤษกร ทุ่งโป่งหนึ่ง ปท.หนึ่ง ทป.หนึ่ง เนาะ หื้อกำลังใจตุ๊ลุงเน้อเนาะ แล้วก็ไม่มีคำว่าแตกต่างนะ สำหรับความเข้าใจ นี่เปิ้นนึกว่าเอ็นนะนะ เนาะ ไม่มีหนีไม่พ้น ไม่มีหนี้นะ เป็นลาภอันประเสริฐ เฮามีหนี้อะ ปุโธ เป็นลาภอันประเสริฐแต๊ๆ กะ แล้วไม่มีโรคเป็นลาภประเสริฐกว่า นี่ แล้วก็ไม่มีทุกข์เป็นลาภประเสริฐสุด แล้วก็ไม่ต้องเกิดอีก เป็นที่สุดของชีวิต อันนี้นะ แล้วก็ยารักษา ตัวมันน้อยไปหน่อยเนาะ ความโลภ หมั่นให้ทานเนี่ย กันเฮาฮักษาความโลภนะ หมั่นหื้อตานเด้อลุงเด้อ แล้วก็ยารักษาความโกรธ หื้อฮักษาด้วยศีล และมีจิตเมตตาตวย ยาฮักษาความหลง หมั่นหื้อภาวนาวิปัสสนา ธรรมะสุขใจตวย นี่ ขอบคุณเนอะ อันนี้จบลงไปซะละ ขอบคุณคุณโยมสุมาลีใจตาเนอะ เปิ้นส่งมา หื้อตุ๊ลุงได้อ่าน ได้ตีแผ่หื้อกับศรัทธาญาติโยมเนาะ โอ้ ขอบคุณโยมบุญช่วย บุญช่วยบุญผลนะ เปิ้นก็ตักมาตังไลน์ แม่แสงเอ้ย ชุติวงศ์ตวยเน้อ แล้วก็ ปุโธอันนี้ ตัวฝรั่ง ตุ๊ลุงนี่อ่านมอขนาดนะ ฝรั่งนี่นะ แล้วมันต้องแปลเด้อ โอ้ จบปริญญาก็บ่อ่านได้หมดอ่ะ ขอบคุณแม่แดงอัมพรเนอะ แม่แดงอัมพรจากแตนคำเนาะ แม่นกะ แตนคำเหรอ ปุ้นก้า แตนดอกไม้ โยมอาลีเด้อเนอะ กราบนมัสการตุ๊ลุงเจ้าฟังอยู่เนอะ คุณแม่ยายจันทร์ แม่ยายจันทร์นี่ก็เวียงตาการเนอะ คุณแม่จงดี เชื้อกันทา จากฝาง ศรีวิไลนะ ศรีวิไลนี่จากตังใด กฤษกร แสงเงินชัย ตุ๊ปี้โอมเนอะ จากวัดทุ่งโป่ง ตำบลเหล่ายาวเนี่ย เปิ้นก็ทักมาตังไลน์ แล้วก็เมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูสมุห์วิศววัฒน์ วรกิจโจ ก็ทักมาตังไลน์เหมือนกันเนาะ ขอบคุณเนอะ ตอนนี้ไปกว่าจะได้เวลาแล้วนี่ไหน ศรัทธาญาติโยมเนาะ ผู้ก็เอาดีๆ กำเนาะ เจ้านี่มันโลงดีนะ จะได้ก็ขอบคุณเนอะ ปอเสริมศักดิ์ มหาวงศ์ พี่น้องโบกก้าง โบกก้างสินนะ พี่น้องคนยองเฮา เจริญพรมาทางแม่เสี่ยวสำรวยเด้อเนอะ แม่ป้าบัวหลั่น จำปาอินด้วย เปิ้นเคยมาหรอ แล้วก็เปิ้นขอฟังผลงานเพลงของยงยุทธ เชี่ยวชาญชัย บัวกลางบึง ซอหามากันเด้อ แผ่นมีมมีหมดนะ จะจัดธรรมะว่าจะจัดเพลงไหนตุ๊ลุง ว่าแบบนั้น ต่อไปก็จะได้เปลี่ยนบรรยากาศนะลงเนอ ใผจะโทรมาเช็คคลื่นเช็คสายตุ๊ลุงนะ เปลี่ยนกัน เปลี่ยนกันอู้พ่องตุ๊ลุงหมดเฝ้าแล้วนี่ 089 955 6506 ก็โทรกันเข้ามาเนอ ได้ยินตังใดชัดเจน ได้ยินตังใด เจ้าเตตุ๊ลุงก็อ่อนอกอ่อนใจมานะ เอ้ย แม่บ่ได้ยินก็อินดูแต๊เนอ จะหื้อเยหือ กันแป๋งจ้างก็ไปแป๋งหื้อแหละ ก็ก่อยอดสาอดสาฟัง เมื่อเจ้าได้ยินที เมื่อเจ้านี่แน่นอนกันเนาะ เมื่อเจ้านี่เพราะว่าจราจรตางอากาศมันหนักเตอลูก เปิ้นเปิดกันไหนเตอนี้เนาะ มันแรงไว้ก่อนนะแก เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่สุกแก้ว ศิลาพร ศรีเตี้ยเด้ อ๋อ แม่สุกแก้วเนาะ เจ้า เจ้า ขอโทษ ตั้งเพลงเปิ้นฟังกันมากันหลายเด้อ เอาฟังศรีเตี้ย ศรีเจริญ ศิลาพร นะครับ ทุกหลังคาเด้อเจ้า อ๋อ ดีกะ วันนี้งานวัดหลวงศรีเตี้ย กระจบไปแล้ว ก่อนตอนหนึ่งเจ้า แม่นน่ะ มันถึงพากันตอนเดียว เพราะว่าเปิ้นจัดภายในเนาะ จัดภายใน เจ้า แม่นน่ะ แม่นน่ะ เรียบร้อยแล้วเจ้า กู้เตื้อนี่ตุ๊ลุงก็ได้มาแหละ แน่ ก็เตือนแน่ โหวตด้วยบ่กะ โต ต้องปีซีอ่านเขาเนาะ เจ้า แล้วก็ เจ้า ท่าน ตุ๊ปี้สังวร น่ะ ปี้สังวรเขาน่ะหลายอยู่ เจ้า แล้วก็ ครูบาเสาคำ ฟังเด้อตุ๊ลุง ขอบคุณเด้อแม่สุกแก้วเด้อ สาธุ เจ้า สาธุ กราบไหว้สา สาธุเด้อตุ๊ลุงเด้อ สาธุ แม่สุกแก้วนี่เปิ้นฟัง ฟังกู้รายการเด้อ บึดก็ฟังแถม เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่พลอยเนาะ แม่พลอย สีถ้อยฝาง ฝางฮ้อนตุ๊ลุง มันก็ฮ้อนเหมือนกันนะ ตอนนี้ก็ฮ้อนเด้อ ตอนนี้ฝนตกเลย มันตกอยากตกดินแต่ ฟ้าฮ้อง แต่ว่ามันตก แม่นน่ะ มันฮ้อน อดเอา มันถึงเวลามันตก มันถึงตกเนาะ เจ้า ฟังตั้งแต่ ผ่อปี้ดีๆ เนอะ ใจ๊ใส่ปี้ดีๆ อันนี้ เจ้า แม่พลอยนี่เปิ้นผ่อปี้เปิ้นตวย ขอบคุณแม่พลอยเนอะ โอ้ เจ้า ดีละ ดีละ โทรมาก็ดีละ พวกเจ้าก็โทรมาแถมเนาะ เจริญปอน ครับผม กราบไหว้สาครับหลวงปู่ โอ้ สามเณรเอารักปัญโยนัน เอา อันวันนี้ทำก็ม่วนเนาะ แต่เสียดายว่าเมื่อเจ้าสถานีของเฮาบ่ได้ฟังเมื่อเจ้า แต่กะตุ๊ลุงก็เช็คระบบมามันนั้น เพื่ออินเทอร์เน็ตมันบ่ดีว่าอาจารย์พระครูว่านะ เสียดาย ครับ แต่กะ แล้วก็เลยได้ฟัง เพื่อจะได้ฟังก็ พอตีห้านะ ท่านพระครูออกก็ได้ยินอยู่นะกะ ครับ แล้วก็มาได้ยินแต่เช้านี่บ่ได้ แต่กี้นี่บ่ได้ อ๋อ นะ ทำสรุป โอ้ เมื่อเช้านี่ก็ถ้าฟังนะกะ ถ้าหลวงลุงบอกเนาะ แต่เช้า ที่จริงนี่ ครับ เป็นกำลังใจเสมอนะครับเนอะ โอ้ ขอบคุณ พระอาจารย์เน้นหลักหนักๆ เด้อ พุกก็มาเด้อ พุกก็เหมือนเดิม พุกก็เหมือนเดิม ครับ ผม พุกนี่ กราบไหว้สาครับ ก็ให้เขาเอามาส่งหื้อเนอะ อันนั้นนะ โยมเปิ้นทำบุญมา เจริญปอน นมัสการตุ๊ลุง เออ ตังใดจ้าแม่ อำเภอแม่แจ่ม โอ้ แม่ขันแก้วอะ โอ้ แม่ขันแก้ว ฮะ ไม่ใช่กะ ไม่ใช่เจ้า โอ้ ที่ สมมาตรอะ แม่หยัง ที่ ไปเกี้ยที่ศรีวิไลน่ะ ชื่อเล่นสุมาลีเจ้า ฮะ สุมาลีอะ เจ้า ชื่อเล่นสุมาลีเจ้า ชื่อจริงศรีวิไล ที่ลงไลน์ไปหาตุ๊ลุงเมื่อกี้อะ อ๋อ ศรีวิไลนี่ เจ้า เพียงว่าชื่อแท้นี่สุมาลีเนาะ เจ้า ดีกะ อาจารย์อยู่เด้อ ฟังทุกคนทุกคน แม่แจ่ม เจ้า เออ แม่แจ่ม มามีสติดีเจ้า โอ้ ดีกะ สบายใจ ได้ฟังธรรมะแล้ว สบายใจเจ้า บ้านหยังก่อแม่ บ้านหยังก่อ เจ้า บ้าน อยู่บ้านหยัง บ้านโตเรียเจ้า อำเภอแม่แจ่มเจ้า ดีกะ ดีกะ ขอบคุณเด้อ แม่ศรีวิไลเนอ แม่สุมาลีเนอ เจ้า แล้วก็แม่แจ่มด้วยเนาะ ขอบคุณเด้อ สาธุ เจ้า เอิ้นไปตังคุณโยมแม่หนูนาด้วยเนอะ หนูนาเปิ้นก็ฟังอยู่ โอ้ เข้ามาใหม่ สมาร์ท 0899556506 มาแล้ว นมัสการเจ้า มาแล้ว คุณใจดีมาแล้ว คุณอารมณ์ดี แม่จันสม โอ้ วันนี้ก่อนน้ำบอกเจ้าว่าทำบุญ 10 โมง 9 โมงเรียบร้อยเลย เออ แต่กะ แต่กะเนาะ 8 โมงก็สวด 1 ชั่วโมง 9 โมงจบเลย เออ กะผักกะตอนเดียวนะ มาถึงแล้ว แล้ว โธ่ ที่นี่ เจ้า ในที่วัดตุ๊ลุงเฮ้ยนะ ผักกะตอนเดียวนะ เก็บเต็นเลย เออ เจ้า เก็บตัว เก็บเต็นเลย เรียบร้อย แต่เข้าอย่างคุณกอง คุณกองกับ เออ นั่นกะ จบเลย ที่กะ พวกนั้นบอกสวานี่ เปิ้นรับสังกันจะหลาย หลวงพ่อเปิ้นอ่านอยู่เนาะ เจ้า 39 ตน ดู โอ้ ก็เอาตำหนักอะ ตำวัดบ้าน ตำบล ตำเบิ้ล ใกล้ๆ กันนะเนาะ นั่นแหละ ตั้งไกลก็มี เจ้าคณะอำเภอแม่อายก็บ่ไปหรอก นะ เจ้า แม่ฟังอะ กะฟังอะ หลับอะ คุณแม่ฟังเนี่ยกะ ฟังกะว่าหลับอะ แม่นอนฟังเนี่ยกะ เนาะ คือกำลังใจแม่ด้วยเนอะ ม่วน ดีแล้ว พระเจ้าก็ม่วนดีแล้ว ตุ๊ลุงไข่อู่โวยไปก็นี่หู หื้อกำลังใจแม่ด้วยเนอะ อุ้ย เจ้า สาธุ สาธุเนอะ ฟังกันม่วนอะ ผู้ก็ฟังแถม น้องดาวมาแอวหาลำเดียวนี่ โอ้ ดีกะ ดีกะ คนกว่า แม่สุขเขา เปิ้นฟังตุ๊ลุงไปนะแกอีหลอ เนี่ย เอาเตียนเอาเดี๋ยวเนี่ยอีหลอ โทรมาพร้อมกัน แม่สุข แม่สุขก็โทรมาพร้อมเด้อ เจ้า เนาะ นมัสการนะเจ้า อ๋อ ขอบคุณ กำลังใจเจ้า แม่สม โอ้ แม่จันสมนี่ มานี่จากพุ้น โอ้ นี่แฟนคลับ คนเก่าคนแก่ รุ่นบุกเบิกเนอะ แม่ปานีเขานี่นะ เจริญปอน แม่ตาเจ้าตุ๊ลุง อันนี้แม่พันธุ์เลยนะเนาะ เจ้า แม่พันธุ์ ฟังอยู่เจ้า ม่วนนี้ฮ้อนก็ฮ้อน แม่พันธุ์ ฮ้อนนะตุ๊ลุงเนาะ โอ้ แต่กะ แดดนัก แดดแรง ขอตุ๊ลุงตามกูเติม จะเปิดแอร์เนี่ย วันนี้เปิดแอร์กำเหรอ ว่าก็เปิด ฟังอยู่ ฟังกู้ตนกู้องค์นะ แต่คืนแต่เช้าก็ฟังท่านอาจารย์อยู่ นั่นกะ นั่นกะ เจ้า เจ้า เป็นกำลังใจอยู่เนอะ เจ้า ฟังอยู่ โอ้ เจ้า ขอบคุณแม่พันธุ์หลายๆ เนอะ เจ้า ข้าพเจ้า เจ้า ตุ๊ลุง สาธุ สาธุ ป่าบุงเวงฝางกวนเนอะนี่นะ ก็โทรกันมาเนาะ 0899556506 แปลงใจหากันฟังกันไป อันนี้มันหลังแม่ดีกันน่ะ แม่ดี แม่ดี แม่ดีเอ้ย จ้า จ้า ป้าใจ โอ้ ปตวเจ็ดห้าเหมือนกันนี่ แม่ฟอง แม่ฟองปงดอน นึกว่าแม่ดีสุวรรณอะ แต่งโทรมตันเลย แม่จันทร์ฟอง เจ้าฟังเหรอ ฟังกะ แม่จันทร์ วันละวัน ฟอง ดีกะ แต่โทรมตันเลย แม่ตาเปิ้นโทรมาลมเจ้าน่ะ แม่ตาเปิ้นเก่งเหรอ แม่ตา แม่ตาในอะ แม่ยังว่าโทรไปจนตันเปิ้นจ้ะ โทรอีก เอ้า เอาให้ลบ โทรมาหลังไมค์ก็ได้กะ ตุ๊ลุงจะว่าหยัง เออ ผู้จังโทรหลังไมค์แหละ เออ โทรมาหลังไมค์ก็ได้ บ่เป็นหยังเนาะ แต่ว่าใคร แม่เสงี่ยม ใครจ๊ะ แม่เสงี่ยม มันจังโทรหลังไมค์ เพิ่นว่า เออ แม่เสงี่ยมเพิ่นจังโทรมาอยู่ อ๋อ ตอนนั้นฝนตกเนาะ เออ ไม่ตก ลุงอันนี้ ฮะ ลุงหยังก็ปอขายนั่น ได้ยินโทรหาเจ้าสักเที่ยลำเดียว เออ ปอขายนะ เออ ครับ ครับ นั่นน่ะที่เปิ้นว่านี่นะ ครับ บ้านหัวงมนี่นะ เออ บ้านหัวงม ตำบลหัวงม นะ เออ น่ะ เปิ้นโทร ได้ยินเสียง เปิ้นโทร ร้อง เต้นกะฮะ เปิ้นโทรเต้นเนาะ บ่ เปิ้นว่าเปิ้นเป็นคนขายติดเตียงนี่นะ อ๋อ 80 ปลายแล้วว่ะ แม่นละ ก็ยัง ก็นี่แทบ เดี๋ยวถามตุ๊ลุงก่อน ตุ๊ลุงก็ ไปไหน ไม่ จ้ะ ก็ลำหูนะ ตุ๊ลุงก็ นั่นแหละเนาะ ได้ไปหาเปิ้นน่ะ กำลังใจเด้อตุ๊ลุงเด้อ ขอบคุณเด้อ ขอบคุณแม่เด้อ เจ้า โอ้ สาธุ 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 นึกว่าแม่ดีอะ แม่ดีป่าสร้างหน่อย ก็ปลายมันเหมือนกัน 08 เจริญปอน ไหว้สาตุ๊ลุง อันนี้ตังใดจ๊ะ ปอนานเจยอะ ครับ นี่ไงนะ ปอนานเจยลูเนี่ย จะ เจ้ามันได การเขา สมตั้งเขา ทุกอย่าง นะ อนุสรณ์สถานเนาะ อนุสรณ์สถาน ครูบา สี่ครูบา สถาน วันนี้เอาอันกำชนะใส่นิดหน่อยก่อนเนาะ อันน่ะ ลองพอเหรอ เนอะ มันจะยาว การชนะคนอื่นหมื่นแสนหน แต่กับตนเป็นแพ้ไม่แน่หนอ ชนะตนจากชั่วเท่านั้นพอ ย่อมเกิดก่อสุขแท้แก่ตนเอย อาทิตย์อาจจะลุง โอ้ ขอบใจดีเนาะ โอ้ ขอบคุณปอนานนักๆ เด้อ ปอนานเจยเนาะ อนุสรณ์สถานสี่ครูบาเนาะ อายุดีมีสุขลุงเด้อ เออ เหมือนกันเด้อ สาธุ สาธุปอนานเด้อ ครับ ปอนานเปิ้นอยู่ที่สี่ครูบาเด้อ โอ้ ก็ขอบคุณเด้อ อ่ะ สายต่อไป 0899556506 โทรกันเข้ามา ปิดแอร์ครับ เราเอาเปรียบเปิ้นก้า เฮ้ย กดจุดปอนาวนี่ อ้าว ยายพรรอบสองอีกแล้วเนี่ย ไม่ใช่ก้า เจริญปอน นมัสการเจ้า มีหยังแถมยายพร ฟังเจ้าแล้วเนาะ โอ้ย เจ้าก็เล่าไม่รู้ วันนั้นนี้ เจ้าก็เคยลองโหวตฟังได้นะ เจ้าเอาก่อนไปแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว อันนี้นะ มันเป็นกอนผัวเมียเขา มันจะได้ยาวไปก้า ยำเจ้านิทานเนี่ย มันของกันอ่ะ เจ้านี่ เอา ลองเอาหมดเหรอ กอนอันนี้นะ ขอให้อยู่ครองเรือนน่ะ เป็นเพื่อนคิด อยู่ร่วมชีวิต อย่ารู้แยกแบ่งเป็นสอง อีกอะ กลมเกลียวกันเหมือนน้ำหลั่งจากสังข์ทอง แม่นอะ แม่นอะ ในกอง ขอให้สมอารมณ์เถิด เป็นภรรยาหรือสามี ดีทั้งนั้น โอ้ คำนี้เน็ตเฮ้ย จิตมั่นมุ่งรัก สมัครสมาน แม้พลาดพลั้ง หรือหยั่งใจไม่สัน เดินตาม ถูกสันดานไว้ให้อภัยกัน คำพูดอ่อนหวาน ให้เชื่อบานจิต ขอ ให้คิดกำลังใจ ให้สุขสันต์ ให้ครอบครัวอุ่น ชูชีวัน พ่อแม่นั้นจะสุขสันต์ทุกวันคืน เน็ตแต่กะ โอ้ นี่ของเริ่มเจ้ากะ อีกะ เอาอย่างเอี้ยด้วยกันนี่นะ เอาอย่างเอี้ย อย่างเอี้ย เล็บ บันเล็บกะอยู่หันย่ำได้ เล็บติดๆ กะอันใดเดี๋ยวออกก่อน ไปเอายาวลำไป เอามาคืบเดียวแล้ว แล้วไปจิตยังเลยนะ นะ ไปเอายาวให้ เอามาปอม เอาเอี่ยมโมนนะนะ เอา เอายาว เดี๋ยวนี้ไม่ได้จะเอาปอมมาแล้วเนาะ อ่านคล่องๆ เนอะ มันน้ำเดียวกับตุงตุลุงเนี่ย อันนาไปวางเปิ้นได้ตัวตุลุงอะเนาะ ขอบคุณยายพรเนอะ ขอบคุณยายพร ผู้โทรมาแถมหมาย ผู้โทรมาตี พระอาจารย์เน้นหลักด้วยเนอะ แรงนะ ตอนบ่าย 3 อ้าว 0899556506 โอ้โห เวลาตุลุงเหลือจะหลายเนาะ ไผจะโทรเข้ามาเช็คคืนเช็คสายก็มา ขอบคุณยายพรเนอะ เอาอ่านกอนจัดเน็ตเอา ไหว้สาเจ้าตุลุง ตั้งใดจ๊ะ อ๋อ แม่แสงเดือน หมู่บ้านสันเติงเจ้า แม่แสงเดือนเนาะ สันเติง จอมตอง โอ้ โทรไปเป็นสี่ห้ารอบแล้วเนี่ย บ่ตันเปิ้น ตันแล้วเหรอ บ้านสันเติง เจ้า แต่เจ้านี่ตุลุงออกก็ตี 3 อะ ตุลุงออกตี 3 นะกะ พวกนำเจ้า ก็เจ้าตื่นมาตี 1 ปลาย แล้วก็ ไม่ เพราะว่าเจ้านี่มัน เปิดบ่ได้ยิน แล้วก็หลับไปแหม มันสอด ตื่นขึ้นมาก็ตี 3 ปลาย โอ้ เปิดหาไหนก็ได้บ่มี เอ๊ะ ตุลุงวันนี้มาหมอออกกับวันพระที่เนาะ สถานีมันสอด มัน เพราะว่าเน็ตมันดีอะ ก็ แต่ตุลุง เลื่อนไป ออกตามปกติ 104 ก็บ่ออก ทางใดก็เลื่อนไป ทางใดก็ได้ บ่ได้ ก็บ่ออกเลยนะ 103 ก็มันได้ 103 ก็มีปัญหาอยู่ เดี๋ยวก็ดีท่าดีละ เดี๋ยวนี้มันพวกนี้ดีอ่ะ พวกนะ พวกนี้ดีอ่ะ เจ้านี่เน็ตมันอ่อนได้ เจ้า เดี๋ยวเจ้านี่เดี๋ยวจิน เจเจเอาไปเติมหื้อแล้วนะ เน็ตอ่ะ เอาไป 3 กิโลกะ บอกว่าซื้อมาหลายๆ วันนี้ได้เนาะ เจ้า เจริญปอน เอิ้นว่าตังแม่เหลียวเขาด้วยเด้อ แม่เหลียวเขา ยายนวลเขา แม่บัวคลี่เขา น้องตายเขาเนี่ย บ่ถนัดเขาเนี่ย ตังโขงเป่า เจริญปอน เจริญปอน ครับ ไหว้สาครับ ตุลุง ตังใดจ๊ะ หลวงมงคล ปอหลวงมงคล มูลชีพ บ้านหนองเอิก พี่น้องบ้านหนองเอิก ครับ ครับ ลุงฟังเจ้าแล้วเนาะ ครับ เจ้านี่ไปฟังเจ้าแล้ว ฟังเจ้าสถานีไหน เจ้าเนี่ย เจ้านี่ก็ตุลุงบอกไหลมาฝายหินน่ะ มันวิทยุน้อย เจ้านี่มันพอได้ยินชัด แต่กลางวันนี่ฟังอันนี่ อันวิทยุใหญ่ตารางนี่ โอ้ อันใหญ่นี่ แน่นอน พอดมก็ได้ยินชัด แล้วก็เดี๋ยวก็ได้ยินชัด ครับ มันก็เกี่ยวกับวิทยุเหมือนกันนะ กูเตยก็ อันนั้นก็ แต่วันนี้นี่วันศีลน้องเอ๋ย คนเปิดโอกาสให้ไปก็มีคน 90 ปลายนี่ โอ้ บุญดู คนนัก น้อยไปน้อย โอ้ 90 ปลายเนี่ย ขนาด 90 ปลาย มองเขาออกพรรษานี่ โอ้ อันนี้มี 30 คนน่ะ ตุลุงนับพอนะ เจ้านี่เปิ้นมากันนะ โอ้ เปิ้นเปิดโอกาสได้กันเนาะ มันก็ไปวัดไปวา ก็จะไปลืมแมสไว้ เอาไปก็เอาแมสใส่ไป ครับ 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 เจ้านี่ก็ตั้งนั่นก็โทรมาเนาะ อาจารย์สุทัศน์อะ โทรมาก่อนเข้ารายการนะ ไปนั่นก็สูงสิงอยู่เนี่ย ไปวัดแล้วตุลุงเป็นพินจารย์อะ ปัดปัด ฟังตาม นั่นก็เสาะหาไหนก็ได้ นี่ก็เลยกดไปหาเหมือนกัน ดีแล้ว ดีแล้ว ครับ ผมเป็นกำลังใจเนอะ ขอบคุณ ฟังตลอด ขอบคุณปอหลวงโลย ปอหลวงมงคลนักๆ พี่น้องหนองเงือกเนี่ยนี่นะ พี่อ้ายใต้โฮเฮา ซึ่งเปิ้นเป็นอ้ายของปอหลวงแก้ว ปอหลวงแก้ว มูลชีพ ปุ้นหนองเจดีย์ หนองเจดีย์ เจ้าของฟาร์มไก่ เอ้า สายก็เข้ามาแถม เจ้าที่โทรเข้ามาก็มา 089-955-6506 เลขหาบเด้อ 545 ผู้โทรมาได้หลายเหมือนกัน ได้หลาย นมัสการค่ะ ได้หลาย โอ้ โยมกันดากะ จ้า ไม่ค่อยได้โทร เพราะว่าเกรงใจคนอื่น ให้คนอื่นเขาโทร ก็เลย ไม่เป็นไรหรอก นานๆ โทรมาค่ะ วันนี้เห็นสายว่างก็เลยโทรมาจ้ะ หางดงเนาะ ฟังตลอดนะคะ แต่ว่าไม่ได้โทรจ้ะ โอ้ ก็ขอขอบคุณ จ้ะ โทรมา มากเลย โทรมาให้กำลังใจจ้ะ ขอบคุณคุณโยมกันดา ค่ะ ค่ะ นมัสการค่ะ สาธุ สาธุ พรุ่งนี้จะเอาไปส่งให้พระเณรรัก ตอนที่เขามาที่วัดปากทางเจริญน่ะนะ ไปสาธุลุง เออ อันนี้ตังใดจ๊ะแม่ นี่แม่เงินเจ้า แม่บัวเขียวเจ้า เออ แม่บัวเขียว เจ้า ยังโทรมาสักเตือ แม่บัวเขียวอะ โทรมากับลูกเตี้ยโทรมา แล้วมันจะกดมาตั้งเบิ่งเจ้า เออ แม่บัวเขียวอยู่เนี่ย กดกับมาตั้ง อยู่บ้านไหนก็แม่ห้อยเงิน เจ้า บ้านแม่ห้อยเงิน วันนั้นตุลุงมาเติม อันตุลุงกูกับเจ้า มื้อนั้นก็ไผฮู้จักเฮาสักคนแหละ แม่ห้อยเงิน เจ้าบ่ได้ไปเมื่อคืน มันสิให้ไปส่ง ไปแต่เมื่อวานเจ้า แม่ห้อยเงิน เออ น่ะ ตุลุงไป มีไผฮู้จักได้กะ เพราะว่าตุลุงก็ตึมเกยเปิ้นเนาะ ฮู้จักอะ ฮู้จักตุลุงอะ มีแหละ ไผฮู้จักตุลุงสักคนเนาะ เออ เจ้าได้ไปเมื่อคืน ไปเมื่อวัน คนจะหลายแหละ ครูบาสังฆะก็หลาย เออ หลาย ขนาดโควิดนะเนาะ ถ้าบ่โควิดจะเสร็จขนาดอะ นั่นกะ ก็อัน เจ้า ท่านพระครูว่า เจ้า อันไปตวยกันไปนะ เฮาก็ไปตวยพระครูเปิ้นนะกะ เอาผ้า เอาไตรปัจจัยไปหอม มาตวยท่านพระครู เจ้า มาตวยท่านพระครู เจ้า เจ้า โอ้ ขอบคุณแม่บัวเขียวเนอะ เจ้า แม่ห้อยเงิน เจ้า ไหว้สาเจ้า โอ้ กำลังใจนะ เออ เจ้า ตุลุงถิมใจอันวิหารเปิ้นน่ะ วิหารเก่างามนะ วิหารเปิ้นน่ะ โอ้โธ่ อัน เสาไม้สักอย่างงามเลยเนี่ย วิหารแม่ห้อยเงินเนี่ยนะ วัดเปิ้นก็ใหญ่กว้างเลย เจริญปอน ครับ นมัสการครับผม เอามาแล้ว อาจารย์นิพนธ์ เอาเลย กุฏิอันหนึ่งนี้หรือคือปรางค์มาศ แม้เสื่อขาดเปรียบกับที่นอนอันอ่อนนุ่ม มีมุ้งห้อยย้อยยานต่างม่านคลุม มีบาตรอุ้มเอกเช่นเป็นโรงครัว มีจีวร เป็นอลงกรณ์ มีศีลพรตเป็นมงกุฎที่สวมหัว มีขันติเป็นพระขรรค์มั่นกับตัว ความดีชั่วราชการงานนานา มีปัญญาเป็นอำมาตย์ ที่ปราดเปรื่อง มีสตินั้นเป็นเครื่องที่ปรึกษา อาณาเขตโดยรอบขอบหนึ่งวา คือพาราของเราเข้าครอบครอง สมาธิ ซึ่งเป็นทรัพย์นับแสนโกฏิ ความสันโดษเป็นเพชรนิลยิ่งทั้งของ อีกช้างม้าวัวควายทั้งนายกอง เปรียบดังของที่จับใส่ในย่ามมา เสียงจิ้งหรีดคือดนตรีที่ขับกล่อม อยู่พรั่งพร้อมข้างที่พระเคหา สังฆาฏิคือราณีศรีพารา ประหนึ่งว่าองค์ราชาคือตัวเรา คงสุขยิ่งสิ่งใดไหนจะเปรียบ แม้จะเทียบกับใครไม่อายเขา คนสุขอื่นหมื่นแสนไม่แม้นเรา คงเป็นเจ้าเมืองแจ้ร้อยดอยน้อยเอ่ย ฝากให้ครูบายองคนเดียวครับ กราบนมัสการครับ โอ้ ขอบคุณพระอาจารย์ครับ อาจารย์นิพนธ์ โอ้ อันนี้เปิ้นภูมิปัญญา เปิ้นแต่งก่อนเนาะ ขอบคุณโตย อ้าว เจริญปอน ครับ นมัสการท่านลุง แล้วก็กราบ นมัสการหลวงพ่อมานิด อาจารย์นิพนธ์รอจังหวะอยู่แล้ว ดี ครับ ได้จังหวะว่า ถ้าอาจารย์นิพนธ์โทรไป เดี๋ยวลุงก็จะโทรมาที่ลุงหยองเลยเนาะ นะครับ เอาอย่างต้มเต้าหื้ออภัยเนาะ มันมีอภัยนี่นะ โอ้ ดีเด้อครับ ขอสุมา แปลว่าขออภัยนั่นน่ะเนาะ ขอสุมาเต๊อะเจ้า ท่านจะอู้ม่วนไปหน่อยนะ แล้วก็วัดหัวแล้วลูบหลังเจ็บก็ให้นะ อันนี้สาระเนาะ ใช่ครับ ใช่ครับ ทางอภัยซึ่งกัน การโอบแล้วลูบไหล่ลูบหลังเนี่ย มันเหมือนกับละอ่อนเท้าเนี่ย เขาเรียกที่เขาพิธีแล้วเนาะ ครับ คือกำลังใจในการโอบกันลูบหลังเนี่ยเนาะ ตัวโผล่แล้วลูบหลังอะ ฮะ ตัวโผล่แล้วลูบหลังเนี่ยมันจะกะ โอ้ เอานะ เอาประการละแล้วเนาะ อันความเป็นอย่างทุกอย่าง ถ้าหื้ออภัยกันได้ก็คืออยู่ในความที่สงบละ แม่น การโกรธการแค้นกันได้จัดหนักแล้วเนาะ การอาฆาตพยาบาทก็บ่มีในหมู่คนที่หื้ออภัยซึ่งกันและกันเนาะ สมัยก่อนสงคราม รบกันจะเอาเป็นเอาตาย กลับ กลายมาเป็นตลาดการค้า ประชาชนไปมาหาสู่กัน ค้าขายด้วยกัน ม่วนจะตายนะตุ๊ลุงเนาะ ครับ ครับ กราบไหว้สาธุ โอ้ กราบนมัสการท่านอาจารย์นิพนธ์เด้อ สาธุ ขอบคุณหลวงพ่อมานิดเด้อ ไหว้สาครับ ไหว้สา โอ้ย เปิ้นได้คอย เปิ้นได้แอร์ใหม่ เปิ้นเย็นน่ะ เปิ้นเอาโอด เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง อันนี้แม่พินนะ แม่หยัง แม่สมภัทร เจ้า แม่นละเจ้า แม่สมภัทร แม่ย้อยสันทราย ฟัง ฟังตลอด เจ้าก็โทรเหมือนกัน นั่นก็ว่าหายไปแล้วเจ้าเนาะ มันบ่ติด มันบ่ตัน บ่ติดบ่ตันเปิ้น เจ้า แม่ย้อยสันทรายเนาะ เจ้า มันบ่ตกนะตุ๊ลุง ฮ้อน นั่นก็ฮ้อนขนาดน่ะ จำเป็นต้องเปิดแอร์เลยวันนี้ ปิดละ เปิดลำไปก่อน หนาวนะหมอ จ้ะ อดตุ๊ลุง อดหลวงพ่อมานิดหน่อยเนาะ เปิดลำไปก่อน หนาวนะหมอเนาะ โอ้ จ้ะ ไปอยู่แอร์ใหม่ก่อน หนาวเกิน จ้ะ ขอบคุณเด้อแม่เด้อ สาธุ สาธุ จ้ะ เจริญปอน โอ้ เวลาตุ๊ลุงยังหลายอยู่นะ เดี๋ยวนี้ นะ ช่วยกันเด้อ ช่วยกันเด้อ ประคับประคองมันแล้ว สายที่ 28 เจริญปอน สาธุตุ๊ลุง โอ้ พี่นันปึ้งอ่ะ โทรไปอยู่ไหนลำเลยเนี่ย โอ้ มันเย็นเนาะ เฮียจะออกโลโลอ่ะ นี่ จุ๊ยมาโอดแอร์แล้วนี่ จนปังผึกๆ เอ้ย ออกพัดลม มันหนาว มาตาเดียวมันจะอุ่นพิลุยบ่ะ นั่นนี่ แต่คือกระจกนี่อยู่วันนี้ อย่างนั้น ปึ้ง พยากรณ์อากาศว่าน่ะ โอ้ย หลานมันไปโรงเรียนจะกลับฝนจะตกไปค้างคาวอ่ะ นะครับ พวกเราฟังเรา ค้างคาวฟังธรรมอ่ะ มันเลย หลานมันไปโรงเรียนจะกลับมา ท่าเงียบค้างคาว ตัวอุ้ยมัน พวกมาฟังค้างคาวฟังธรรม ธรรมจือเปิ้นนะ พวกที่พวกอย่าทำอย่ามาเต้น ค้างคาวฟังธรรมอ่ะ ลองฟังหมดแล้ว ผู้ติดตามปัญหาด้วยนะ โอ้ ที่ผมไม่ได้ยินของมีเยอะนักอยู่นะ ที่ตุ๊ลุงเอามานะ มี โอ้ มีหลายอยู่ เรียกว่าก็ ตะบันขนาดอะ ธรรมของอาจารย์สมเพชรอะ หาหลวงปู่อุ้ยก็มีอยู่ หาตุ๊อุ้ย หลวงพ่อบุญปันก็มีหลายอยู่ โธ่ กลุ่มไปอยู่กันแล้วเนี่ย อันนี้บอกกัน ตัวยายพรกันเนอะ อัน เอาตำนานร้องวัวแดงมา จะว่าไปร้องวัวแดงเนี่ย ขอเอามาภาคนะครับนะ ร้องวัวแดง บ้านยายพรอยู่ข้างกำแพง ข้าหูว่าแต่ว่าจะว่าฮ้องร้องวัวแดง ข้าหูบ่ได้ว่าตำแหมันเป็นใหญ่ เกมมาเลยยายพรเนอะ พี่หนานปึ้งไปขอประวัตินะ ร้องวัวแดง มาความเป็นมาจะหื้อ บางคนก็เคยจ่ายไปนะ แล้วมันว่า อ๋อ ร้องวัวแดงเนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ย ว่ามันตำนานมันต้องมีนะ ที่ว่ามัน มันต้องมีกะ มีกะ นั่นแหละนะ ผมก็ ผมว่าแล้วนะ ก็อย่างแม่กองแรงอะนะ ขอให้พรมาพากกันเถอะ แม่กองแรงอะ เปิ้นเกิดย่ำแรงอะ ได้ยินเปิ้นกองตีกองอะ เปิ้นเสียแม่กองแรง แล้วทุกคนขอยายพรมาใส่ให้เขา ข้าหูว่าร้องวัวแดง ยายพรฟังแล้วนะ จำไว้นะยายพรเด้อ ยายพรเนอะ จำไว้ ทุกโลกเอาละครับ สาธุวันตี ครับ โอ้ ขอบคุณพี่หนานปึ้งเนอะ สาธุ สาธุ ไปทางแม่สี ต้นไหนแม่สีปัญโยเขาอะ แล้วก็ทางปอจัน พี่หนานสายันเขาบอก เจริญปอน เจริญปอน ติดแล้ว ครับ ขอบคุณพี่หนานปึ้งเนอะ สาธุ สาธุ เจริญปอน ติดแล้ว รีวิทยุให้หน่อยเด้อ ฮัลโหล เออ ติดละ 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 ไหว้สาตุ๊ลุงยองครับ พี่หนานอยู่ไหน หนานเคิบนะครับ หนานได้บ่ละ หนานดีปะ หนานดี เออ หนานใช้อ่ะ หนานใช้ได้หรออ่ะ เออ พี่หนานใช้อ่ะ โอ้ วันนั้นเปิ้นเอาหมูขึ้นมาจะหลายเนี่ย พวกตัวลำเนอะ จะนะ ฮะ ไปได้หล่อได้หล่อ เออ เป็นไง อยู่ตามรักของงานทื่อๆ แต่กัดได้หล่อวันเนี้ย โอ้ พี่หนานชัยโฆษก เออ แต่ เออ นั่นๆ นั่นคือ เออ พี่หนานชัยโฆษก ปะโต ชัยพนาทอง เสียงทองได้กะ นี่นะ ชัยพนาทอง พี่ชัย พี่ชัย โอ้ วันนี้ยังแหลนโทรมาหาพี่อ้ายเฮาเนี่ย เออ วันนี้เปิ้นมีงานนะ โอ้ ฟังตลอด แต่โทร โอ้ บ่ดัง โอ้ บ่เท่าเปิ้น โอ้ บ่เท่าอยู่ บ่โทร กำลังดี บ่โทร บ่เท่าอะไรเถอะ ลูกหลานบ่โทร ฮับเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ย เปิ้นแปลงวัดแปลงวาก็ได้ลูกได้หลานมาดู อยู่กรุงเทพฯ กรุงนาบ่เนี่ย ก็มีลูกตัวนี้ก็ตายกับลุงเอ้ย ดีกับเปิ้นลูกพี่แก้ว เปิ้นคนลูกแก้วเลยนี่นะ ลูกกำลูกปูนแต๊ๆ เอาตัวสาวเหลือน้ำเจ็ดต้นน่ะ ละมื้อว่าใดเอาก็ปวดตัวเหมาหมดถึง 10 ต้นน่ะ อีกาเนาะ โอ้ เป็นว่าอันหลายมาจับพอ แต่ก็หลายฟัง ฟังบ่อยนะ โอ้ ลุง ก็ละโทรมาพร้อมกัน ฟังบ่อย เปิ้นหยัง แต่โทรมาพร้อม ไม่ได้โทร แต่วันนี้ลองโทรไว้ดู ว่าตายมันมีว่างๆ แล้วลองโทรดูอีก พี่อ้ายไต้หัวเฮา เคยร่วมงานกันด้วย บ่โตโค้งไม้หนึ่งไม้สองด้วยกันมาดู ตามหลักวันเนี้ยเนาะ ตุ๊ลุง โอ้ เนาะ ตามหลักวันนี้ครับ บ่โต ปีหน้าขอเอาดีๆ ครับเนาะ ปีหน้าขอมันขี้คาย แล้วว่าหายจากโควิดอะ น่ากะ โควิดนี่ โอ้ มันอย่างใดน่ะ แรงน่าจะเป็นได้เอาแอลกอฮอล์เขาล้างปาก ดีกว่านะ เอาล้างคอ เฮานี่เจอหมอไกล ไหว้สาธุ ลุง โอ้ เด้อ ขอบคุณนะ พี่อ้ายเฮาเด้อ สาธุ สาธุ พันเต สาธุ อันนี้พี่อ้ายพิชัย ใจพนัสทองเด้อ บ้านดอยหล่อเฮานะ ไหว้สาธุ กรรมการ เจ้า เอา สุดท้ายแม่จรูนเนาะ การสำเร็จ เดี๋ยว แม่ เจ้า จรูน ปกปิงเมือง หายหน้าหายตา ไปอะ แม่จรูน บ้านป่าห้า ปกปิงเมืองเนาะ เจ้า ป่าห้า ท่านดูแลสุขภาพด้วยเด้อ มันฮ้อนแก่ เจ้า โอ้ แต่ก็ได้เปิดแอร์ ดู แล้วได้ปิดเท่านั้น มันฮ้อนลำไป ก็ขึ้นหนาวลำไป ถ้าหมอกได้ปิดแอร์กัน ไม่ได้ คิวเด้อกะ คิวฝนน่ะ มันได้คิว มันเตือนแหละ เจ้า เจ้าฟังตลอดนะเจ้า ขอบคุณเด้อแม่เด้อ เอิ้นบัดตังปอไพบูลย์โดย เป็นกำลังใจให้โดยเด้อ ปอไพบูลย์ปก ปิงเมืองเนาะ เจ้า เป็นกำลังใจ สาธุ ค่ะ สาธุ ขออนุญาตกันเด้อ ขออนุญาต เพราะว่าเวลาตุ๊ลุงจบพอดี ปวดโทษได้ 30 สายพอดีเนาะ เพื่อจะโทนแถมเนาะ ขอบคุณ ขออนุโมทนา แล้วก็ขอสุมาโดยศรัทธาที่เปิ้นโทรเข้ามา ตุ๊ลุงได้ฮับ หรือว่ามันซ่อนสายก็ดีเนาะ ขอสุมาเด้อ พุกโทรมาแถมใหม่ พุกมาอยู่ นะ เอา สายที่ 1 ยายอวน กิติลังกา ลุงโอนนี่มาสายแรกเลยดู สายที่ 2 พ่อบุญมี เมืองกลางเนอะ พ่อบุญมีนักร้อง เพราะสายที่ 3 ก็แม่บัวพัด ป่าตึงงาม กลางโฮงเนอะ บ้านเดียวกับปอครูโอนเฮา ปอครูโอนก็ฟังอยู่หั่นเนาะ สายที่ 4 แม่ลิ ห้วยโทกเนอะ ห้วยโทก บ้านโฮง สายที่ 5 ก็แม่อามอน ท่าดอยคังปู้นเนอะ อำเภอแม่ทา สายที่ 6 ก็แม่หลวงปัน ปัญญา ตาโจก ดอยหล่อเนี่ยเนอะ แม่หลวงปิ้นแม่ก้าด้วยนะ แม่ก้า ขายโคตรตามกาดตามลี แล้วก็สายที่ 7 แม่สีทอง หนองบัว ชัยปราการ สายที่ 8 ก็ยายพร ร่องบัวแดง อยู่ข้างกำแพง ร่องบัวแดง สันกำแพง เชียงใหม่ ก็แม่พรนี่ว่าอยู่ข้างกำแพงไงลูกนะ สายที่ 9 ก็แม่แดง รัตนา ป่าควายไต่เนอะ เหินจะดอยป่าโขงกะ ป่าคอยใต้ แม่แดงนี่เปิ้นปิ้นแม่ก้าเหมือนกันนะ ขายโค ขายข้าวสุก ขายปลาซาลาเปา สายตี้ 10 ก็หน้าคำเนอะ อันนี้หน้าหนุ่งสูงซ่องตุลุง หน้าคำอยู่ห่างต่ำเนอะ แม่อายปู้นนะ ส่งกำลังใจให้หน้าหนุ่งสูงซ่องกู้คนเนอะ สายตี้ 11 หลอบแหลกแม่น้อมจากตาดจ้างเวงหนองหล่องเนอะ แล้วก็ชั่วโมงที่สองก็มีแม่สุแก้ว ศรีลาพร เปิ้นฟังกั๋นนักเนอะ ตุลุงเนอะ หื้อกำลังใจตุลุง ขอบคุณแม่สุแก้วหลายๆ เนอะ แม่สุแก้วนี่เป๋นตั๋วแทนปี้น้องตังบ้านฮุ่งหมดอะนะ ศรีลาพร ศรีเตศ ศรีหยังต่างๆ นะเนาะ ขอบคุณ สายตี้ 13 แม่พลอย ศรีถ้อย เมืองฝางปู้นเนอะนี่นะ เปิ้นเฝ้าดูแลปี้ตวย สายตี้ 14 สามเณรเอารัก ปัญโยนานเนอะ ขอบคุณ พุกก็มาฟังกั๋นเนอะลุงเนอะ พุกนะ ปี้น้องศรัทธาเฮาก็มาฟังพระอาจารย์เน้นหลักหลากหลายเนอะ สายตี้ 15 แม่ศรีวิไล หรือว่าสุมาลี แม่แจ่มเนอะ จื่อเดียวกั๋นนะ พุกโทรมาเนอะ แม่แจ่มเนอะ ศรีไล ศรีวิไลเนาะ สุมาลี สายตี้ 16 ก็แม่จันสม มณีจักร อันนี้เปิ้นอยู่หลังกาดแม่สาว แม่เปิ้นก็ฟังตวย ขอบคุณนะ เป๋นกำลังใจให้อุ้ยตวยเนอะ อุ้ย แม่หลวง สายตี้ 17 ก็แม่พันธุ์ ป่าบงเวงฝางเนอะ วันนี้เปิ้นมีงานตี้วัดพระบาทอุดมตวยแล้วไปละนะ ผักวันหนึ่ง สายตี้ 18 แม่จันทร์ฟอง ปงดอนแจ้ห่ม ลำปาง แล้วก็สายตี้ 19 ก็ปอนานเจย อนุสรณ์สถานสี่ครูบาเนอะ ตำบลแม่แลงเนาะ นี่เปิ้นก็เอาคำกลอนมาไว้หน่อยก็ดีดีนะ แล้วก็สายตี้ 20 ยายพร ร้องบัวแดง รอบสอง สายตี้ 21 ก็แม่เดือน บ้านสันตึง บ้านสันตึงนี่นะ แล้วก็สายตี้ 22 ก็ป้อหลวงมงคล มูลชีพ หนองเหงือกเนอะ สายตี้ 23 ก็โยมการดาจากหางดงหื้อกำลังใจ สายตี้ 24 ก็แม่บัวเขียว แม่ฮ้อยเงินเนอะ สายตี้ 25 ก็โยมอาจารย์นิพนธ์นะ วัดพระธาตุดอยสะเก็ด สายตี้ 26 ก็หลวงพ่อมณิษฐาวโร สำนักสงฆ์หอมบุญเนอะ สายตี้ 27 ก็แม่บัว แม่สมภัทร แม่ย้อยสันทราย สายตี้ 28 ก็ปี้นันปึ้ง สารภีเนอะ สายตี้ 29 ก็ปี้นัน พิชัย ใจพนัสทอง จากดอยหล่อ สายสุดท้าย สายตี้ 30 แม่จรูน ปกปิงเมือง บ้านป่าห้าเนอะ ก็ขอขอบคุณกู้เสียงกู้สาย แต่ว่าใผตี้ว่าโทรแต้นก่อน ผู้กดตั้งท่าใหม่เนาะ โอ้ นำรายการจากราช